Si ăt khân păng tâm kơl ndrel đŏng si ma năp vâl hên nar a si oh kon hên kah gĭt lah ueh ma mê̆ bơ̆, kah gĭt tôr ma mê̆ bơ̆ mât rong hên. Si nơh si mê̆ bơ̆ hên păng gŭ năp vâl si păng geh bă hên si tâm pham nuih oh nô. Si ri nơh si pham nuih oh nô hên si, pơh nuih si hên geh năp vâl si tâm du huê si mhŏk geh năp vâl si oh hên si kônh păng ndrel nĕ. Ơ Kôranh Brah Ndu, Kôranh Brah hên, i seh Kôranh Brah hên. Bơ̆ klơ trôk ơi, hên geh nau maak ngăn ngên, nau maak ngăn, hên geh nau tâm krong rel, nau yơk, nau lah ueh may tâm năp rư năp sa u che Pha, ơ Bơ̆ Brah Ndu nar a, jêh lơ 12, khay 7 năm 2022. Ôi a, tâng ma năp sa, nâm bu u che Pha, oh kon khân păng kah gĭt ma may, lah ueh ma may, kah gĭt tôr ma mê̆ bơ̆. May ăn ma mê̆ bơ̆ khân păng, Kôranh Brah dơi găn, nau ueh lăng đăp mpăn, dơi bă oh, rong kon, tât kon, tât sau, tât sa. Nau a nau khân păng mra nau yơk, nau lah ueh tâm nây may. Đa dăn Kôranh Brah yô̆, Kôranh Brah dơn, jêng dơn hôr ƀô kah, dăn nau ueh lăng may gŭ ndrăng khân păng ơ Bơ̆. Đa dăn may gŭ ndrăng lăng ma che Pha, ơ Bơ̆ Brah Ndu u Pha, may hŏ gŭ ndrăng ma khân păng, may hŏ kơl ma khân păng tâm bơh dŭl neh, tât khân păng tât truh tâm ndăm, tâm gŭ ur sai, bă oh, rong kon Kôranh Brah ma ăn ma khân păng, nâm bu che Pha geh 77 năm, u Pha 74 năm, lăn, dăn, năp pơh âk nau tât, nau rlong uănh, nau jêh jêr, tôr kôrêh, tôr mât oh kon âk. Sai, geh nau ueh lăng đăp mpăn, geh jal păng tâm Bơ̆ Brah Ndu nau rŏng, nau yô̆, nau ueh, nau đăp mpăn, nau rêh jan ma tâm khân păng, geh mbơh sơm, geh lah ueh ma lĕ năm tâm amoh Yêsu Krist. Amen.